لو جی سرکار، اج اسیں صبح صبح تک لو روانہ ہون لگے آں۔ اکھاں وی نئیں کھلیاں تے جا رہے آں۔ پہلاں کرنے آں ویڈیو دا آغاز۔ بسم اللہ الرحمٰن الرحیم۔ اللہ کے فضل، کرم اور شکر کے ساتھ آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں۔ الحمدللہ، آج ایک نئے دن کا آغاز ہو چکا ہے۔ امید کرتا ہوں اللہ کی رحمت کو آپ دونوں ہاتھوں سے سمیٹے ہوں گے۔ اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھا کریں اور اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، جلد سے جلد میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کا بٹن دبائیں، کیونکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے، آپ کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ بلا تاخیر ولاگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ تے جنابِ عالی، صبح صبح دا ٹائم ہے، تسیں تک رہے ہووو گے کوئی بندہ نئیں ہے۔ اساں اج بڑی مدت بعد سویرے سویرے باہر نکلے آں تے جا رہے آں اسیں، کم بڑا ضروری، مسئلہ بن گیا اک۔ تے جیہڑا نا جا رہے آں، دیکھنے آں کہ کیہ صورتِ حالات ہے، کیہ مسئلہ مسائل ہے۔ بڑی پرابلم ہوئی ہے اک۔ تے باقی جے کوئی سارا مسئلہ حل ہوندا ہے تے فیر اسیں تہانوں انشاءاللہ تعالیٰ دساں گے کہ کیہ ٹریجڈی ہے اور کیہ ساڈے نال گیم پئی ہے اور اسیں کدھر گئے ساں۔ باقی دعا کرو تسیں، ایہہ تک لو، اسیں جا رہے آں سویرے سویرے۔ نال فیضان نوں وی اساں لے لیا، اٹھ گیا، میں کیہا چل توں وی ٹر چل۔ تے آکھدا میں وی جانا نال، میں کیہا چل ٹر فیر۔ تے باقی دیکھنے آں، اللہ پاک خیر کرے۔ تے بابا جی، سفر ساڈا رواں دواں ہے۔ تے جیہڑا تک لو، تہانوں نظر آئے گا کہ بھئی ہر پاسے ویرانگی ہے، لوگ ستے نیں تے اسیں پھر رہے آں۔ لوگ بابا جی ستے نیں، تک لو۔ ایہہ نہ آکھیو کہ ماموں پاکستانی جھوٹ مار رہے ہیں۔ تے ماموں پاکستانی سویرے سویرے کتھے جا رہے ہیں، کوئی پتہ نئیں۔ ایہہ تہانوں دساں گے اسیں بعد وچوں اپنے کہ بھئی ساڈے نال کیہ ماحول بن گیا ہے۔ وسیم صاحب ڈرائیو کر، میں تک قبرستان کولوں گزر رہے۔ السلام علیکم یا رب العالمین۔ فرما رہے ہیں۔ تے بابا جی، جیہڑا جناب جی مسئلے مسائل جے سارے، نیندر بڑی ڈاڈھی آئی ہے، دل کردا کہ بھئی سوں ہی جائیے۔ سورج مٹھا مٹھا نکل آیا ہے۔ تے باقی تے موسم ٹھیک ہے، تے جا رہے آں اسیں۔ سفر ساڈا رواں دواں، سفر اجے بڑا دور ہے ساڈا، منزل بڑی دور ہے۔ تے جیہڑا جے باقی دیکھنے آں انشاءاللہ تعالیٰ وسیم صاحب سانوں کنی دیر تک پہنچاندے نیں اوتھے۔ ایہہ جے مستری مزدور آئے نیں سویرے سویرے۔ آواز دکاناں کھل جاندیاں نیں کئی۔ تے ماشاءاللہ جی، ایہناں روڈاں تے تہانوں پتہ ہے، لنگھنے دی جگہ نئیں لبھدی۔ تے ہن تہانوں جے بندہ نئیں پیا لبھدا، اوہ مساں ایہہ کریانے دیاں تے کوئی دکاناں شاناں جیہڑیاں تھوڑیاں چند کھلدیاں نیں۔ بابا جی بندے ستے ہن بابا جی، ایہہ تک لو صفائیاں شئیاں کر رہے ہن اپنے بگ مال دے اُپر۔ تے اسیں باقی پہنچنے اوتھے نیڑے، تے فیر تہانوں دسنے آں کہ ماموں پاکستانی اج سویرے سویرے کیہڑا سفر طے کر کے جا رہیا وے، اینا کیہڑا کوئی بگ رولا ہو گیا وے کہ سانوں سویرے سویرے اٹھنا پیا بابا جی۔ ایہہ اسیں روڈ تے بس چڑھنے آلے آں، جی ٹی روڈ تے بریکاں لگیاں، اُتے چڑھ کے تے اللہ خیر کرسی انشاءاللہ تعالیٰ۔ ایہہ روڈ اُپر اسیں آ گئے، باقی تہانوں لے کے چلنے آں نال نال۔ لو جی، اسیں پہنچ آئے آں جادے چونگی چیک اپ۔ سویرے سویرے تہانوں دس چھوڑنے آں بھئی اسیں ایتھے کیوں آئے آں۔ اسیں ایتھے اک بندے نال ملنا ہے، ساڈی اوہدے نال میٹنگ اے بڑی ضروری، تے اوہنے سانوں 8 وجے دا ٹائم دتا کہ تسیں ایتھے آ جایو۔ تے اسیں سرکار پہنچ آئے آں۔ ہن دیکھنے آں کہ ساڈی اوہدے نال کیہ گل بات ہوندی ہے، کیہ ڈیل ہوندی ہے۔ ایتھے دا سانوں اوہنے ٹائم، ایدھر، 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 ایتھے دا سانوں اوہنے ٹائم دتا سی، کہندا سی جادے چونگی تسیں جیہڑا نا 8 وجے آ جانا ہے۔ تے اگے جان دے تھوڑا جیہا، اگے جان دے، اوہ مسجد کول آہندا سی، نور مسجد کول اوہنے آکھیا سی۔ تے اوہنے سانوں جتھے سرکار ایڈریس دتا سی، اسیں پہنچ آئے آں۔ تے اجے تک اوہ بندہ میرے حساب نال نئیں پہنچیا ایتھے۔ ایہہ نور مسجد ہے۔ ہاں، جامع نور مسجد، میں آکھیا سی اسیں پہنچ جاواں گا۔ تے لو جناب، اسیں ایتھے آ گئے۔ تہانوں وجہ وی دس چھوڑی ہے کہ اساں اک بندے نال بڑی ضروری میٹنگ کرنی ہے، ساڈا بڑا امپورٹنٹ کم ہے اوتھے۔ کیہ کہندے ہو جی؟ بہت ضروری کم ہے۔ ہیں؟ بہت ضروری کم ہے۔ تے ہن دعا کرو بندہ آ جائے۔ ٹائم کیہ ہو گیا ہے؟ ٹائم تکنے آں جی، اوہنے 8 دا سانوں ٹائم دتا سی۔ ایہہ دیکھ لو جی، ایہہ دیکھ لو جی، 8 ہو گئے نیں۔ ایہہ تہانوں، ایہہ تک لو، 8 ہو چکے نیں پورے، اسیں ٹائم دے پابند آں۔ اوہنے سانوں آکھیا سی کہ آ جی تے فیضان صاحب، ایدھر بیٹھ جاؤ۔ بیٹھ جاؤ۔ تے لو جی، میرا فیضان ہے اور ایہہ صاحب ایتھے بہہ گئے جے۔ تے ہن اسیں جیہڑا سرکار اس بندے دے انتظار تے جی ٹی روڈ تے کھلوتے آں، تاکہ اس ٹائم تسیں اوہ آئے گا، اساں اوہدے نال میٹنگ کرنی ہے، بڑا ضروری کم ہے سانوں۔ میٹنگ توں بعد تہانوں دسنے آں کہ بھئی جیہڑا نا اسی اوہدے نال کے کم سی سانوں، تے کس وجہ نال اسی سویرے سویرے اج ملن آئے آں۔ تے باقی دیکھنے آں، اوہنوں کال شال مارنے آں۔ کہ آہندا سی کہ پورے 8 وجے جیہڑا نا میں سرکار اتھے مسجد کول پہنچ آواں گا۔ اوہ تے نئیں پہنچیا تے اسی پہنچ آئے آں سارے۔ تے باقی اوہدا ویٹ کرنے آں تے فیر تہانوں دسنے آں۔ باقی لو یو ہو گیا۔ 2000 years later. لو سنگیو تے بیلیو، تھک ہار کے اسی واپس آ گئے آں۔ اج صبح صبح ساڈے نال بڑا بگ سکیم ہو گیا اے، سمجھ لگی جے؟ تسی ایہہ سوچو کہ بھئی ساڈے نال اج کل جیہڑا نا بڑا ماحول خراب ہو رہیا اے، کدی کجھ ہو رہیا اے، کدی کجھ ہو رہیا اے، کدی کجھ ہو رہیا اے۔ کوئی سمجھ نئیں آ رہی بھئی ایہہ کشمکش کے چل رہیا اے۔ تے بڑا بگ سکیم ہویا۔ اوہ سکیم تہانوں دس دینا ساڈے نال کے ہویا اے، ساڈے نال کے فراڈ ہویا اے۔ تسی وی بچو، تہانوں ساڈا دسنا فرض اے کہ بھئی اساں تہانوں دسیا بکریاں، تہانوں میں کل تہاڈے کول رائے لئی سی، تہانوں دسیا وی آسی کہ میں اوہ پائلٹ شائلٹ کوئی چیزاں آرڈر وی کر چھوڑیاں سن کراچی وچ، اتھوں میرے پائلٹ آونے سن، میں پیسے وی اوہناں نوں آن لائن دے چھوڑے سن۔ تے سرکار بس ہن ایہہ نہ دسدا کتنے پیسے دتے نیں، فیر تسی سارے آکھو گے اِنج اے، اُنج اے۔ بس جیہڑا نقصانات ہونا سی، تہانوں ایہہ دسن لگا بچو، جیہڑا وی تسی آرڈر کرانا اے نا اوہدے تے آن لائن، کوشش ایہہ کرو کہ بھئی چیز جیہڑی منگاؤ کیش آن ڈلیوری، جسلے تہاڈے کول چیز آ جائے فیر کیش دیو۔ جیہڑی آن لائن تسی پیسے لوانے نا پہلاں اوہناں نوں، اوہ سکیم ہو سکدا اے بہت زیادہ۔ اچھے بندے وی ہین، پر زیادہ تہانوں پتہ آن لائن تے زیادہ تر فراڈیے لوک بیٹھے ہوندے نیں۔ اوہ بڑا بڑا جھانسہ دے کے انسان اوہناں دیاں گلاں چ، اجے اسی بڑی احتیاط کرنے آں، پر فیر وی اسی اوہناں دیاں گلاں وچ آ جانے آں، کیونکہ بس جیہڑا نقصان لکھیا ہوندا اے اوہ ہو کے رہندا اے۔ تے سانوں اوہنے اج دا، راتی اساں اوہنوں کال کیتی سی، اوہنے اج دا سانوں ٹائم دتا سی کہ اج تہاڈی ڈلیوری اتھے آ جانی اے، تسی اتھے جادے چونگی پہنچ آونا، اتھے ساڈی گڈی آئے گی تے تسی اتھوں اپنا سامان پک اپ کر لینا اے۔ اسی سرکار راتی اوہدے نال گل ہو گئی۔ سویرے اسی اوہنوں فون کردے رہے، اوہنے فون نئیں چایا۔ فیر آخرکار میں تے وسیم اسی ٹر گئے اتھے، اسی ایہہ جانے آں مطلب گڈی آ گئی ہووے۔ اسی اتھے گئے آں جناب، جا کے اسی کوئی تقریباً گھنٹہ پورا بیٹھے رہے، تاں دوبارہ فیر میں ویڈیو نئیں بنائی، دل ٹٹ گیا، اپ سیٹ ہو گیا۔ تے گھنٹہ پورا اسی اتھے بیٹھے رہے آں۔ تے بابا جی فون وی نمبر ملاندے رہے آں اوہدے، اوہ نمبر بند۔ جیہڑا راتی نمبر ملیا اوہ دوبارہ ملی نئیں۔ نمبر بند، نہ واٹس ایپ نہ ڈائریکٹ کال۔ کر کر کے، کر کر کے سرکار تے اسی مختلف نمبراں توں وی ٹرائیاں کیتیاں نیں۔ فیر اتھے جیہڑے اگے پچھے بندے سی اوہناں کولوں وی پچھیا، اوہناں نے ایسا تے کوئی چکر نئیں جیہڑی گڈی اتھے آ کے ادھا گھنٹہ کھلووے۔ تے پر اوہ کوئی نئیں نظام چلیا۔ اسی فیر پونا گھنٹہ، گھنٹہ اتھے کھلوتے رہے آں بابا جی، فون وی کردے رہے آں تے نا نمبر وی بند، تے اس توں بعد نہ کوئی ڈلیوری آئی، نہ لین نہ دین۔ اسی تھک ہار کے واپس آ گئے۔ گھر آ کے وی میں بڑیاں کالاں کیتیاں، نمبر ہی بند اے۔ تے تسی ایہہ دیکھ لو کہ بھئی کیسا کیسا سکیم اے۔ ساڈا تے نقصان ہو گیا اے، پر میں چاہنا کہ تہاڈا نقصان نہ ہووے، تسی اس نقصانات چوں بچ جاؤ، کیونکہ اج کل کمپیوٹر دا دور اے، نیٹ دا دور اے، سوشل میڈیا دا دور اے۔ اس بعد آہ چیز آن لائن لوکی خریددے ہن، دیکھدے ہن، خوبصورتی تک کے چیز لے لیندے ہن۔ بازار نالوں سستی وی لبھدی اے۔ جیہڑی چیز اتھوں تہانوں لبھے گی 10 دی، اتھے لگی ہوئے گی 8 دی، جنہاں فراڈ کرنا ہوئے گا۔ پر انسان لالچی اے، اور لالچ کردا اے کہ چلو یار آن لائن وی پئی لبھدی اے، گھر بیٹھیاں لبھ جائے گی، سستی وی پئی لبھدی اے، تے بندہ آہندا چلو یار خرید لو۔ پر اوہناں نوں ایہہ نئیں پتہ ہوندا کہ لالچ بری بلا اے۔ ایہہ نا تہانوں اتھوں تسی 10 دی لے لو تہانوں ودھیا اے، نالے اپنی نظراں سامنے تک کے لے لو گے، اوہدی کوالٹی چیک کر کے لے لو۔ ایہہ تے تہانوں کوالٹی دا وی نئیں پتہ، جسلے آئے گی پتہ لگے تھرڈ کلاس کوالٹی ہووے اوہدی۔ تے پر تھرڈ وی نئیں آئی، اسی تے انتظار کر کر کے واپس آ گئے آں۔ تے اس واسطے میرا تہانوں دسن دا سارا مقصد اے کہ جیہڑی چیز وی لینی اے، جے تسی آن لائن لوو نا، جے لینی وی اے نا، تے کیش آن ڈلیوری، چیز ہتھ چ لوو تے پیسے دے دیو اوہناں نوں چیز چیک کر کے۔ جیہڑی تسی آن لائن پیمنٹ کرو گے، اوہ سمجھو گئی، جیویں ساڈی ٹر گئی ہوا دے وچ۔ ساڈا شیڈ تے تیار ہون دا پہلا جیہڑا سمجھو پروسیجر سی نا، اوہی سارا ایوں پُھر ہو گیا۔ تے ہن اسی کیہڑے پاسے جائیے دسو، کتھے منجی ڈاہیے؟ تے ایہہ سرمچار ہوئی اے۔ میں تے آکھیا سی تہانوں اتھوں لے کے ساریاں نوں سرپرائز دیاں گا، تاں ہی تہانوں دسیا سی کہ اج بڑا ضروری کم جا رہیا، ساڈی میٹنگ اے، اک بندے نال مل رہے آں۔ دیکھو، تہانوں اسی سسپنس چ پایا سی۔ میں اسی اتھوں پائلٹ لاں گے، لے کے تے فیر گھر لیا کے اوہناں دی ان باکسنگ کر کے سارے دوستاں نوں دکھاواں گے کہ دیکھو اسی کیسی چیز لیاندی اے، پر اوہ ساڈی ان باکسنگ وچ ہی رہ گئی اے۔ ایہہ تہانوں دسیا کہ بڑا بگ سکیم اے۔ بچو، ایہدے توں بچو، احتیاط کرو۔ کوئی شے وی لینی آن لائن، کوشش کرو کہ کیش آن ڈلیوری دیو، پہلاں پیسے اوہناں نوں نہ دیو، نئیں تے سب فراڈ جے۔ ہاں، آ وی جاندیاں نیں، نئیں میں تاں سارے اک جیہے نیں، پر جیہڑے نا ماڑے زیادہ نیں، اچھے گھٹ نیں، تے ماڑیاں دی وجہ توں اچھے وی جیہڑے نیں اوہ وی بدنام ہو جاندے نیں۔ تے اس واسطے تہانوں دس رہیا کہ بچو، بچو، فیر نا اوہ ماموں پاکستانی نے نئیں دسیا۔ میرا تے جیہڑا نقصان ہونا سی اوہ ہو گیا، میں تہانوں اس واسطے دس چھڑیا۔ تے امید کرنا تہانوں میری اج دی ایہہ ویڈیو پسند آوے گی۔ ویڈیو پسند آئے، لائک کرو، دوستاں فرینڈاں نال زیادہ توں زیادہ شیئر کرو۔ تے اس ولاگ نوں اتھے اینڈ کر دینے آں اسی نیک دعا کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنا کرم فرمائے، فضل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو دونوں جہاں کی خوشیاں نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہر قسم کے آفات و بلیات، قرض، مرض سے محفوظ فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ، لو یو ہو گیا۔ خوش رہو، آباد رہو تے سکیم توں بچو۔